Daa 3: Yiisa Yennu nyunwuru. Kpanbar Tiberius naan bina 15 niŋe, Pontius Pailat mun din tee Judea gobina, ki Herod Galilii batsaakɔɔ, ki Annas nan Kaiafas maruŋ mannu yudamm, ki Yennu maan baar Jɔɔnn muuk ni, ki u lin Jɔɔdann doi kur ni, ki mɔɔntir a bin nyik toonbiit, ki wur Yennu nyunwuru ki la nyikin chab. Nyikin man i yanbɔmm, ŋaan wur Yennu nyun, ki Yennu saa nyik chab i biit. Nan Yennu sɔkinii Aisaya nba din sɔb biaŋinba na: Sɔɔ hoot hootii fɔɔr ni ki yaa, faan sɔnu ki tur ti Yomdaanɔ. Sontir sɔnu ki wun tɔkin baar. Baat kur tee lin piine, ki kunkona kur n bit nna. Sanŋmarima kur tee lin sonnte, ki kpanbira kur n bit nna, ki nisaarii kur n tan la Yennu tinnu. Ti saa tee nlee? Yimm waalabiri booru na! Bee ki a loon tin tumi? Wantit, wantit taa saa tɔkin sian. Wunba mɔk liata ŋanlee wun paat yenn tur wunba ki mɔk, ki wunba mɔk jeet wun chentir. Wanntɔɔ. Ti tee lanpo gaaditeebe. Ti saa tun bee? Daa gaan gar laa sɛnn biaŋinba. Ki ti muni, ti saa tee nlee? I daa fiar likirii niib boori. I bia daa kpir niib kaat kaatii. Ŋaant ki i na mun gboo i paat. Batarit fii tee Masia na? Min ŋarin wuuri nan nyume, ŋaan sɔɔ waa n poor wunba garin bonchiann na. N ki mantik ŋan nan man lot u tasaŋmii. Ŋɔɔe tan saa wuri Yennu nyunwuru nan Yennu Seyeeŋ nan muu. U dia u dilenn ŋmaŋe, ki saa boor u dii ki taan li kur wuun u bɔɔr ni. Ŋanne ki Yennu Seyeeŋ din sik ki naan nan ŋmann na, ki tan tɔɔn Yiisa paak. Ki kunkɔr nyii yendɔuŋ ni a, fi-i tee n bilonkak, ki n par peen a paak bonchiann. Jɔɔnn din mɔɔnt u barii maŋ ki tur nibooru kur nlee? Jɔɔnn pak jiin Yiisa po nlee? Yennu nan u Seyeeŋ din pak ki gbeen Yiisa nyunwuru na po nlee?